ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܕܫܡܗ ܝܠܗ ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܒܐܗܐ ܬܘܢܝܬܐ ܚܕܬܐ ܕܫܡܗ ܝܠܗ ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ. ܐܗܐ ܬܘܢܝܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ: ܒܚܕ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܩܛܝܢܐ ܕܩܝܣ̈ܐ ܪܒܐ ܡܣܟܢܐ، ܟܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܠܡܪܙܐ ܕܚܕ ܡܝܫܐ ܥܡ ܒܟܬܗ ܘܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܗ، ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ. ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܐܪܥܐ ܠܐ ܝܗܒܠܗ ܥܠܬ̈ܐ ܨܦܝܝ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܡܘܓܪܢܗ ܪܒܐ. ܘܩܛܝܢܐ ܕܩܝܣ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܡܨܝܐ ܕܙܒܢ ܡܐܟܘܠܬܐ ܡܠܝܢܬܐ ܩܐ ܒܝܬܘܬܗ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܕܡܟܝ ܗܘܘ ܕܠܐ ܐܟܠܐ ܡܢܕܝ. ܒܚܕ ܠܝܠܐ ܟܕ ܗܘ ܠܐ ܡܨܝܐ ܕܕܡܟ ܡܛܠ ܬܚܡܢܬܗ ܒܘܬ ܕܥܬܝܕ ܕܒܢܘܢ̈ܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܒܟܬܗ: ܡܘܕܝ ܒܬ ܩܘܡ ܥܠܢ؟ ܕܐܟܝ ܒܬ ܡܨܚ ܚܡܚ ܠܗܝ ܐܢܝ ܒܢܘܢ̈ܢ؟ ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܓܪܓ ܥܒܕܚ، ܡܓܘܘܒ ܠܗ ܒܟܬܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܩܘܕܡܐ ܒܩܕܡܬܐ ܒܬ ܦܠܛܚ ܥܡ ܝܠܘܕ̈ܐ ܓܘ ܡܝܫܐ، ܘܒܬ ܐܙܠܚ ܠܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܝܠܗ ܒܘܫ ܚܫܟܢܬܐ. ܬܡܐ ܒܬ ܡܠܗܚ ܢܘܪܐ ܩܬܝܗܝ، ܘܒܫܒܩܚ ܠܗܝ ܬܡܐ ܒܢܦܫܝܗܝ ܘܒܬ ܐܙܠܚ ܠܫܘܠܢ. ܐܢܝ ܠܐ ܡܨܝ ܡܫܟܚܝ ܐܘܪܚܐ ܕܐܪܥܐ ܩܐ ܒܝܬܐ. ܗܕܟܐ ܒܬ ܦܝܫܚ ܒܓܢܢ ܘܡܐܟܘܠܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܠܝܢܬܐ ܩܬܝ ܘܩܬܘܟ. ܠܐ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܫܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܠܐ ܥܒܕܢܗ. ܕܐܟܝ ܡܨܢ ܫܒܩܢ ܒܢܘܢ̈ܝ ܓܘ ܡܝܫܐ؟ ܚܝܘܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܬ ܐܬܝ ܒܬ ܥܒܕܝ ܠܗܝ ܩܛܥ̈ܐ. ܟܡܐ ܫܒܝܚܐ ܝܘܬ، ܓܘܘܒ ܠܗ ܒܟܬܗ، ܒܣ ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܒܕ ܡܝܬܚ ܡܢ ܟܦܢܐ. ܐܝܬܐ ܡܢ ܐܕܝܐ ܓܪܓ ܡܫܪܬ ܠܙܪܘܙܐ ܣܢܕܘܩܐ ܩܐ ܛܡܪܬܢ. ܒܗܘ ܠܝܠܐ ܗܝ ܠܐ ܫܒܝܩ ܠܗ ܕܕܡܟ ܗܠ ܕܠܐ ܫܠܡ ܠܗ ܠܗܡܙܡܬܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܢܐ ܠܒܝ ܒܩܝܕܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܠ ܒܢܘܢ̈ܝ ܡܣܟܢ̈ܐ. ܐܘܦ ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗܘܢ ܕܡܟܝ ܡܛܠ ܡܣܒܒ ܟܦܝܢܐ ܝܗܘܘ ܪܒܐ، ܘܡܛܠ ܕܫܡܥ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܬܐ ܕܒܚܒܒܝܗܝ. ܗܝܓܗ ܢܝܢܐ ܒܟܐ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܢܝܢܘܣ: ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܦܪܩܐ ܝܘܚ ܡܢ ܚܝ̈ܐ ܐܚܘܢܝ. ܐܝܢܐ ܢܝܢܘܣ ܓܘܘܒ ܠܗ: ܫܬܘܩ ܢܝܢܐ ܘܠܐ ܦܐܫ ܠܒܟܝ، ܐܢܐ ܒܕ ܡܫܟܚܢ ܚܕܐ ܫܪܝܬܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܟܬܪܐ. ܐܝܡܢ ܕܒܒܐ ܘܒܟܬܗ ܕܡܟ ܠܗܘܢ، ܩܝܡ ܠܗ ܢܝܢܘܣ ܘܫܩܠ ܠܗ ܠܓܟܝܬܗ ܘܦܬܚ ܠܗ ܠܬܪܥܐ ܒܙܗܝܪܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܗܫܪܘܬܐ، ܘܦܠܝܛ ܠܗ. ܣܗܪܐ ܙܪܝܩܐ ܝܗܘܐ ܘܟܐܦ̈ܐ ܚܘܪ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܩܡ ܒܝܬܐ ܡܒܪܘܩܐ ܝܗܘܘ ܐܝܟ ܣܐܡܐ. ܢܝܢܘܣ ܡܠܝ ܠܗ ܠܓܝܒ̈ܬܐ ܕܓܟܝܬܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ، ܘܥܒܪ ܠܗ ܠܒܝܬܐ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܢܝܢܐ: ܬܟܘܠ ܥܠܝ ܚܬܝ ܙܥܘܪܬܐ ܘܕܡܘܟ ܒܢܝܚܘܬܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܢ. ܗܝܓܗ ܐܘܦ ܗܘ ܕܡܟ ܠܗ. ܒܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ ܡܩܕܡ ܙܪܩܬܐ ܕܫܡܫܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܒܒܝܗܝ ܘܡܘܪܥܫ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܘܐܡܝܪܗ: ܩܘܡܘܢ ܝܐ ܬܡܒܠ̈ܐ ܚܨܝ ܫܡܝܛܐ، ܓܪܓ ܐܙܠܚ ܠܡܝܫܐ ܩܕ ܡܟܦܫܚ ܩܝܣ̈ܐ. ܘܝܗܒܠܗ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܚܕܐ ܓܪܕܝܬܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܗܐ ܩܐ ܟܘܬܪܘܟܘܢ ܝܠܗ، ܠܐ ܐܟܠܝܬܘܢ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܗܕܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܫܒܘܩ ܡܢܗ. ܢܝܢܐ ܡܘܬܒ ܠܗ ܠܬܪܘܝ ܓܪ̈ܕܝܐ ܓܘ ܒܪܘܢܐ ܕܝܗ، ܡܣܒܒ ܓܝܒ̈ܬܐ ܕܢܝܢܘܣ ܡܠܝ̈ܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܟܐܦ̈ܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܙܝܠ ܠܗܘܢ ܟܠܝܗܝ ܡܚܕܕܐ ܓܘ ܡܝܫܐ. ܐܝܢܐ ܢܝܢܘܣ ܡܢ ܒܬܪ ܟܠ ܚܕ ܡܬܚܐ ܒܦܬܠܐ ܝܗܘܐ ܘܓܫܘܩܐ ܠܓܝܒܐ ܕܒܝܬܐ، ܘܡܦܠܘܛܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܟܐܦܐ ܡܢ ܓܝܒܗ ܘܒܕܪܝܐ ܒܐܘܪܚܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܛܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܒܝܬ ܦܠܓܐ ܕܡܝܫܐ، ܐܡܝܪܗ ܒܒܝܗܝ: ܝܠܘܢ̈ܐ، ܐܕܝܐ ܙܘܠܘܢ ܘܡܟܦܫܘܢ ܚܕܐ ܟܡܝܘܬܐ ܕܩܝܣ̈ܐ ܕܥܒܕܚ ܠܢ ܚܕ ܢܘܪܐ ܡܫܚܢܢܐ. ܢܝܢܘܣ ܥܡ ܢܝܢܐ ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܦܩܝܕܐ، ܘܙܝܠ ܠܗܘܢ ܒܓܠܕܘܬܐ ܘܡܘܝܬܐ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܟܡܝܘܬܐ ܡܠܝܢܬܐ ܕܩܝܣ̈ܐ. ܒܒܝܗܝ ܡܘܠܗܐ ܠܗ ܢܘܪܐ. ܐܝܡܢ ܢܘܪܐ ܨܦܝܝ ܠܘܚ ܠܗ ܘܠܗܘ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܪܝܡܐ، ܐܡܝܪܗ ܒܚܒܒܝܗܝ ܐܠܝܗܝ: ܫܛܘܚܘܢ ܒܕܦܢܐ ܕܐܗܐ ܢܘܪܐ ܒܣܝܡܐ ܘܡܢܝܚܘܢ. ܐܚܢܢ ܒܐܙܠܚ ܘܟܦܫܚ ܚܕܐ ܟܡܝܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܩܝܣ̈ܐ ܕܢܒܠܚ ܠܗ ܥܡܢ ܩܐ ܒܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܦܪܩܚ ܒܐܬܚ ܘܒܢܒܠܚ ܠܘܟܘܢ ܥܡܢ. ܢܝܢܘܣ ܥܡ ܢܝܢܐ ܣܦܪ ܠܗܘܢ ܝܘܡܐ ܟܠܗ، ܘܪܒܐ ܟܦܢ ܠܗܘܢ. ܗܝܓܗ ܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܗܘ ܠܚܡܐ ܕܝܗܘܐ ܥܡܝܗܝ ܘܐܟܝܠ ܠܗܘܢ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܪܥܫ ܠܗܘܢ ܒܫܢܬܐ ܘܕܡܟ ܠܗܘܢ ܒܕܦܢܐ ܕܗܘ ܢܘܪܐ ܣܘܕܢܐ. ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܝܪܝܟܐ ܪܥܫ ܠܗܘܢ ܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܢܘܪܐ ܕܥܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܛܥܡܝܐ، ܘܕܘܢܝܐ ܚܫܟܢܬܐ. ܢܝܢܐ ܙܕܥ ܠܗ ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܒܒܟܝܐ ܘܒܐܡܪܐ: ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܡܫܟܚܚ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܒܝܬܐ؟ ܐܝܢܐ ܢܝܢܘܣ ܩܡ ܡܫܠܝ ܠܗ ܘܕܒܩ ܠܗ ܒܐܝܕܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܣܦܘܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܗܠ ܕܣܗܪܐ ܦܠܛ، ܘܒܬ ܡܫܟܚܚ ܠܗ ܐܘܪܚܐ، ܠܐ ܙܕܥܬ. ܡܢ ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܟܪܝܐ ܣܗܪܐ ܡܘܒܝܢܗ ܘܒܘܗܪܢܗ ܠܡܝܫܐ. ܗܝܓܗ ܕܒܩ ܠܗ ܢܝܢܘܣ ܒܐܝܕܐ ܕܚܬܗ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܪܚܫܐ ܥܡ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܚܘܪ̈ܐ ܕܢܝܢܘܣ ܕܪܝܐ ܗܘܐ ܒܐܘܪܚܐ. ܕܡܒܪܘܩܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܣܐܡܐ ܬܚܘܬ ܒܗܪܐ ܕܣܗܪܐ. ܘܗܕܟܐ ܪܚܫ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܠܝܠܐ. ܒܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ ܡܛܐ ܠܗܘܢ ܠܒܝܬܐ ܕܒܒܝܗܝ ܘܬܘܩܬܩ ܠܗܘܢ ܥܠ ܬܪܥܐ. ܒܟܬ ܒܒܝܗܝ ܦܬܚ ܠܗ ܠܬܪܥܐ ܘܐܝܡܢ ܕܚܙܝܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ: ܝܐ ܝܠܘܢ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ، ܩܡܘܕܝ ܕܡܟ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܗܕܟܐ ܥܕܢܐ ܓܘ ܡܝܫܐ؟ ܐܚܢܢ ܚܫܒ ܠܢ ܕܠܐ ܕܥܪܝܬܘܢ ܗܘܐ ܡܢܕܪܫ ܠܒܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܒܝܗܝ ܚܕܝ ܠܗ ܪܒܐ ܒܝܗܝ ܡܣܒܒ ܠܒܗ ܪܒܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܒܝܗܝ. ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܟܬ ܒܒܝܗܝ ܡܢܕܪܫ ܛܪܛܘܡܐ ܥܠ ܒܒܝܗܝ ܘܒܐܡܪܐ: ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܦܪܩ ܠܗ، ܘܠܝܬ ܠܢ ܦܝܫܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܓܪܕܝܐ ܐܚܟܝ. ܗܝܓܗ ܒܒܝܗܝ ܡܢܕܪܫ ܥܒܝܕ ܠܗ ܒܚܒܪܐ ܕܒܟܬܗ ܘܩܘܠ ܠܗ ܩܬܗ ܕܒܬ ܢܒܠ ܠܗܘܢ ܒܘܫ ܪܚܩܐ ܡܢ ܩܡܬܐ ܘܫܒܩ ܠܗܘܢ ܬܡܐ. ܝܠܘܕ̈ܐ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ. ܢܝܢܘܣ ܒܥܐ ܠܗ ܕܦܠܛ ܘܟܦܫ ܟܐܦ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܒܟܬ ܒܒܝܗܝ ܬܪܥܐ ܩܦܠܬܐ ܝܗܘܐ. ܗܝܓܗ ܗܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܚܬܗ: ܗܘܐ ܠܟܝ ܒܒܪܘܬܐ ܒܝܝ، ܐܢܐ ܒܬ ܡܫܟܚܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܗܘܠ. ܒܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܕܐܙܠܝ ܓܘ ܡܝܫܐ ܘܒܟܬ ܒܒܝܗܝ ܝܗܒ ܠܗ ܚܕ ܩܛܥܐ ܠܚܡܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ. ܟܕ ܒܐܙܠܐ ܝܗܘܘ، ܢܝܢܘܣ ܒܩܛܥܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܩܛܥܐ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܠܚܡܗ ܘܒܕܪܝܐ ܒܐܘܪܚܐ. ܝܠܘܕ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܫܒܝܩܐ ܕܣܦܪܝ ܟܣ ܢܘܪܐ ܐܝܟ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܟܕ ܒܒܝܗܝ ܘܒܟܬܗ ܙܝܠ ܠܗܘܢ ܠܡܟܦܘܫܐ ܩܝܣ̈ܐ. ܣܦܪ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܝܘܡܐ. ܒܥܕܢܐ ܕܟܘܬܪܐ ܢܝܢܐ ܦܘܠܛ ܠܗ ܩܛܥܐ ܕܠܚܡܗ ܘܝܗܒ ܠܗ ܦܠܓܐ ܩܐ ܢܝܢܘܣ ܘܐܟܝܠ ܠܗܘܢ. ܘܐܝܡܢ ܕܚܫܟܐ ܢܦܠ ܠܗ ܕܡܟ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܠܝܠܐ. ܒܩܕܡܬܐ ܪܥܫ ܠܗܘܢ ܥܠ ܫܚܝܢܘܬܐ ܕܙܗܪܝܪ̈ܐ ܕܫܡܫܐ ܘܙܡܪܐ ܒܣܝܡܐ ܕܛܝܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܒܥܐ ܠܗܘܢ ܡܫܟܚܝ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗܘܢ، ܡܛܠ ܩܛܥܬ̈ܐ ܕܠܚܡܐ ܕܕܪܝܐ ܗܘܐ ܢܝܢܘܣ ܒܐܘܪܚܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܘ ܐܟܝܠܐ ܒܝܕ ܛܝܪ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܢܝܢܐ ܕܡܥܐ ܒܥܝܢ̈ܗ ܒܘܩܪܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܕܡܫܟܚܚ ܐܘܪܚܐ ܕܒܝܬܐ؟ ܐܝܢܐ ܢܝܢܘܣ ܓܘܘܒ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܠܐ ܬܚܡܢܬ ܢܝܢܐ، ܒܬ ܡܫܟܚܚ ܠܗ ܐܘܪܚܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ. ܡܛܠ ܓܘܓ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܝܘܡܐ ܟܕ ܐܢܝ ܟܦܝܢ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܫܘܪܐ ܠܗ ܕܘܢܝܐ ܠܚܫܟܘܢܐ، ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܛܝܪܐ ܚܘܪܐ ܐܝܟ ܬܠܓܐ ܬܝܒܐ ܥܠ ܚܦܘܬܐ ܕܐܝܠܢܐ ܘܒܙܡܪܐ ܒܚܕ ܩܠܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܟܠܐ ܠܗܘܢ ܘܡܨܝܬ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܗܠ ܕܦܪܩ ܠܗ، ܘܐܝܡܢ ܕܦܪܩ ܠܗ ܦܬܝܚܐ ܠܗ ܓܘܠܦܢܗ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܠܦܪܚܐ ܩܡܐ ܩܡܝܗܝ. ܘܐܢܝ ܙܝܠ ܠܗܘܢ ܒܬܪܗ ܗܠ ܕܡܛܐ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܟܘܚܬܐ ܚܫܟܢܬܐ، ܓܘܕܢ̈ܗ ܛܘܪܨܐ ܒܠܚܡܐ، ܘܓܪ̈ܗ ܒܟܟ̈ܐ، ܘܫܘܫ̈ܐ ܕܦܢܓܪ̈ܗ ܕܫܟܪ ܨܦܝܐ. ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗܘܢ ܣܦܪܝ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܩܛܥܐ ܠܚܡܐ ܘܒܐܟܠܐ ܘܒܫܩܠܐ ܟܟ̈ܐ ܘܒܠܟܟܐ ܫܘܫ̈ܐ ܕܦܢܓܪ̈ܐ. ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܚܕ ܩܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܢ ܓܘܝܗܝ ܒܐܡܪܐ: ܡܢܝ ܝܠܗ ܚܫܚܘܫܐ ܥܠ ܒܝܬܝ؟ ܦܘܚܐ ܝܠܗ ܒܩܝܬܐ ܥܠ ܒܝܬܐ، ܓܘܘܒ ܠܗ ܢܝܢܐ. ܘܦܝܫܠܗ ܥܡ ܢܝܢܘܣ ܒܐܟܠܐ ܒܠܗܝܩܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܬܩܘܬܐ. ܡܢ ܢܓܣܬܢ ܦܝܫܠܗ ܦܬܝܚܐ ܬܪܥܐ، ܘܚܕܐ ܒܟܬܐ ܣܒܬܐ ܓܘܫܩܠܗ ܒܝܗܝ. ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܪܒܐ ܙܕܥ ܠܗܘܢ ܘܪܦܐ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܒܐܝܕܝܗܝ. ܣܒܬܐ ܡܘܦܬܠܗ ܪܫܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܝ، ܐܝܒܘܗ، ܐܝܒܘܗ، ܚܙܝܡܘܢ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܘܫܛܪ̈ܢܐ، ܬܝܡܘܢ، ܬܝܡܘܢ ܥܒܘܪܘܢ ܠܓܘܝ. ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܥܒܝܪܗܘܢ ܠܓܘܝ ܒܬܪܗ. ܣܒܬܐ ܡܘܝܬܐ ܠܗ ܩܬܝܗܝ، ܝܢ ܡܘܝܐ ܠܗ ܩܬܝܗܝ ܡܐܟܘܠܬܐ ܘܙܘܪܙ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܕܡܟܐ. ܙܘܪܙ ܠܗ ܝܥܢܝ ܗܘܕܪܗ، ܡܘܪܝܙ ܠܗ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ ܩܬܝܗܝ ܐܝܟ ܚܕܐ ܣܒܬܐ ܡܪܚܡܢܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܝ ܒܫܪܪܐ ܫܕܐ ܝܗܘܐ، ܫܕܐ ܝܥܢܝ witch، ܝܥܢܝ ܚܪܫܟܪ. ܘܗܘ ܒܝܬܐ ܡܛܘܪܨܬܐ ܗܘܐ ܩܕ ܓܪܫܐ ܗܘܐ ܝܠܘܕ̈ܐ ܠܟܣܠܗ. ܒܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ، ܗܫ ܐܢܝ ܕܡܝܟ̈ܐ، ܛܥܢܗ ܢܝܢܘܣ ܒܢܝܚܘܬܐ ܘܡܘܬܒ ܠܗ ܓܘ ܚܕܐ ܩܦܣ. ܒܬܪ ܗܕܐ ܡܘܪܥܫ ܠܗ ܠܢܝܢܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܩܘ ܝܐ ܒܪܬܐ ܬܡܒܠ، ܙܠ ܘܡܝܬܝ ܝܢ ܡܝܬܝ ܡܝ̈ܐ ܘܡܒܫܠ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܐܚܘܢܟܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܩܦܣ، ܒܥܝܢ ܕܛܪܨ ܨܦܝܝ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܟܠܢܗ. ܢܝܢܐ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܒܟܝܐ ܒܚܡܝܡܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܦܝܕܐ، ܣܒܒ ܗܝ ܡܓܒܘܪ ܝܗܘܐ ܕܥܒܕܐ ܡܢܕܝ ܕܦܘܩܕ ܠܗ ܗܝ ܫܕܐ ܒܝܫܬܐ. ܘܟܠ ܝܘܡ ܟܐ ܡܒܫܠܐ ܗܘܐ ܡܐܟܘܠܬܐ ܩܐ ܐܚܘܢܗ. ܟܠ ܩܕܡܬܐ ܫܕܐ ܟܐ ܐܙܠܐ ܗܘܐ ܠܟܣ ܩܦܣ ܘܡܩܘܚܐ ܗܘܐ: ܢܝܢܘܣ، ܦܠܛ ܚܕܐ ܡܢ ܨܒܥܬܘܟ ܕܚܙܝܢ ܟܡܐ ܛܪܝܨܐ ܗܘܝܐ ܝܘܬ. ܐܝܢܐ ܢܝܢܘܣ ܟܐ ܦܫܛ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܓܪ̈ܡܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܕܩܪܛܐ ܗܘܐ ܫܕܐ ܡܢ ܩܕܡܬܐ. ܥܝܢܬ̈ܐ ܕܫܕܐ ܪܒܐ ܙܒܘܢ̈ܐ ܝܗܘܘ ܘܟܐ ܗܡܢܐ ܗܘܐ ܩܕ ܨܒܥܐ ܕܢܝܢܘܣ ܝܗܘܐ ܗܘ ܓܪܡܐ، ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܐ ܩܡܘܕܝ ܢܝܢܘܣ ܠܐ ܝܠܗ ܒܛܪܨܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܥܒܪܬܐ ܕܐܪܒܥܐ ܫܒ̈ܬܐ ܩܛܥ ܠܗ ܫܕܐ ܕܐܟܠܐ ܠܢܝܢܘܣ ܐܢ ܛܪܝܨܐ ܝܢ ܒܓܝܪܐ. ܗܝܓܗ ܡܘܩܘܚ ܠܗ ܒܢܝܢܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܡܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܕ ܝܦܚ ܠܚܡܐ، ܓܫܩ ܐܢ ܬܢܘܪܐ ܫܚܝܢܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ. ܕܐܟܝ ܟܐ ܥܒܕܝ ܐܗܐ؟ ܐܡܝܪܗ ܢܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܡܨܝܢ ܚܙܝܢ ܬܢܘܪܐ ܐܢ ܫܚܝܢܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܝܢ ܠܐ؟ ܟܡܐ ܫܒܝܚܬܐ ܝܘܬ، ܓܪܓ ܡܚܙܝܢ ܩܬܟ ܐܘܦ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܦܫܝܛܐ، ܐܡܝܪܗ ܫܕܐ ܝܢ ܣܒܬܐ. ܫܕܐ ܙܝܠ ܠܗ ܠܟܣ ܬܢܘܪܐ ܘܦܘܫܛ ܠܗ ܪܫܗ ܓܘܗ. ܗܝܓܗ ܢܝܢܐ ܩܡ ܙܝܦܐ ܠܗ ܘܡܢܦܠܐ ܠܗ ܪܫ ܐܚܬܝܐ ܓܘ ܬܢܘܪܐ، ܘܡܘܬܒ ܠܗ ܟܣܝܬܐ ܝܩܘܪܬܐ ܕܦܪܙܠܐ ܥܠ ܦܘܡܗ. ܘܪܚܛ ܠܗ ܠܟܣ ܢܝܢܘܣ ܘܡܗܘܝܪܗ ܕܦܠܛ ܡܢ ܓܘ ܩܦܣ. ܡܗܘܝܪܗ. ܡܗܘܝܪܗ ܕܦܠܛ ܡܢ ܓܘ ܩܦܣ. ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܚܦܩ ܠܗܘܢ ܠܐܘܕܠܐ ܘܪܩܕ ܠܗܘܢ ܒܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ. ܗܝ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܘ ܙܕܘܥܬܐ. ܡܛܘܝ ܠܗܘܢ ܒܝܬܐ ܕܫܕܐ ܒܙܗܝܪܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܗܫܝܪܘܬܐ، ܒܚܡܚܪܘܬܐ. ܘܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܒܚܕܐ ܩܘܪܢܝܬܐ ܚܕܐ ܟܣܬܐ ܡܠܝܬܐ ܡܢ ܡܪ̈ܓܢܝܬܐ ܘܟܐܦ̈ܐ ܛܝܡܢ̈ܐ. ܫܒܘܩ ܫܩܠܚ ܟܡܐ ܕܡܨܚ ܕܛܥܢܚ، ܐܡܝܪܗ ܢܝܢܘܣ، ܘܒܥܪܩܚ ܒܓܠܕܘܬܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܝܫܐ ܕܫܕܐ، ܐܡܝܪܗ ܢܝܢܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܥܒܪܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܫܥ̈ܐ ܡܛܐ ܠܗܘܢ ܠܚܕ ܢܗܪܐ ܦܬܝܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܕܥܒܪܚ ܡܐܟܐ، ܐܡܝܪܗ ܢܝܢܘܣ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܚܙܝܐ ܐܘܦ ܚܕ ܓܫܪܐ ܝܢ ܐܠܦܐ. ܐܠܦܐ boat، قارب ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، ܐܠܦܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܐܡܪܚ ܠܘܕܟܐ، ܐܝܢܐ ܠܘܕܟܐ ܠܫܢܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܐܠܦܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ ܕܘܙ. ܐܝܢܐ ܢܝܢܐ ܚܙܐ ܠܗ ܚܕܐ ܩܙܐ ܚܘܪܬܐ ܒܨܚܝܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܬܐ ܠܐܟܐ ܝܐ ܩܙܝ ܫܦܝܪܬܐ، ܡܨܝܬ ܕܛܥܢܬ ܠܢ ܠܚܨܟ ܡܥܒܪܬ ܠܢ ܠܡܪܙܐ ܐܚܪܢܐ؟ ܩܙܐ ܩܡ ܡܥܒܪܐ ܠܗܘܢ ܟܠ ܚܕ ܒܢܦܫܗ ܠܡܪܙܐ ܐܚܪܢܐ ܕܢܗܪܐ، ܩܕܡܬܐ ܢܝܢܐ ܘܚܪܬܐ ܢܝܢܘܣ. ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܡܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܠܝܘܙܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܠܒܝܬܐ ܕܟܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܓܘܗ. ܥܒܝܪܗܘܢ ܒܓܠܕܘܬܐ ܘܚܦܩ ܠܗܘܢ ܠܒܒܝܗܝ، ܘܗܘ ܚܕܐ ܠܗ ܪܒܐ ܡܣܒܒ ܪܒܐ ܦܫܝܡܐ ܝܗܘܐ ܕܫܒܝܩܐ ܝܗܘܐ ܐܠܝܗܝ ܘܠܗܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܚܙܝܬܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܒܟܬܗ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܡܛܠ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܢܝܢܘܣ ܘܢܝܢܐ ܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܡܪ̈ܓܢܝܬܐ ܘܟܐܦ̈ܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܘܦܪܝܣܐ ܠܗܘܢ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܘܟܕ ܒܒܝܗܝ ܚܙܐ ܠܗ ܪܒܐ ܚܕܐ ܠܗ، ܘܟܠܗ ܚܫܝ ܓܘܢܓܪܝܗܝ ܚܕܪܗ ܠܚܕܘܬܐ، ܐܝܟܐ ܦܝܫܠܗ ܐܝ ܚܕܪܗ. ܚܕܪܗ ܠܚܕܘܬܐ، ܘܚܝܐ ܠܗܘܢ ܒܚܕܘܬܐ ܘܛܘܒܬܢܘܬܐ، ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܝܥܢܝ السعادة ܝܥܢܝ felicity، ܥܡ ܚܕܕܐ. ܘܠܐܟܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܬܘܢܝܬܐ، ܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܩܕ ܒܬ ܡܨܘܝܐ ܠܚܝܠܘܟܘܢ. ܘܠܐܟܐ ܒܫܒܩܢ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܗܠ ܬܦܩܢ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܥܡ ܚܕܐ ܬܘܢܝܬܐ ܚܕܬܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.